नावा काली कंकली बेयेना मंडपनगा ताना सेवाते माकुनु सेवा कियान इंजेरे जन्म सीता बेये आंदु। अद बेयेन मुने नेंड वासी वेहवल ताना कुरुपांदु। आने नेंडु बेयेना जागतगा मावा वासी दैवा मावा शक्ति हटे मायर, माकुन पाप पुण्य घड़े मायर इंजेरे माकुन नेंड जंगुबाई रोहता बतलो। ते नेंडु इद नाटनोर पाटलाल महान पुण्यदार बतलो, अनि कारबारी, देवारी, महाजनतुन, पूरा कई शांति मत कतलो, इगे के मोड़ सोनमड़ हेतु कीमड़ बस्केटके, मानकापुर नावा चुट्टा मानदिंजरे, इद मानकापुरतूर नावा मोत्तम चुट्टमे, अक्को तादु बाबुनल, डगु डगु नावुर नावुर, सोरियालीर बत्ती, वाया परमकी, बतिने नावा जंगुबाई, अनि महांकाली बेये नावा काली कंकली बेये, नाक माकुन रोहता, पूरा पुण्य जंगुबाईना आशीर्वादु, अनि नावुर जंगुबाईना दीक्षा वाटतुर उरकुनु, अनि नावा गोंदिता रायतकु बाईक आंदु, बाईना जन्म मंजे रायतड़े, बाई बद्दु, काली कंकली बेये बद्दु, बाईना हवतरे, नावा जंगुबाईकुनु, आने ना तरसो वातेरु, इदु रत्ता कुष्ण ताकु संतोर आत्रम रघुनाथु, सरपंच मत्तोर बत्ती संस्थातोर अध्यक्षनु, आने ना तरसो वातोरु जातिदगा वरोरे मंतोर, मून जिल्लानगा पेंदोर वकील प्रभाकर साहब जंगुबाई दीक्षा वाटतोर जंगु देवानु, आने पुरका बापुराव तुरुम देबतोरु जाति साटी वेले केसक आता 50-60 केसकु जाति जाति जरिनतोरु बती ओन बुद्धि सीता नीरेताल दीक्षा वाटतोर ओनकु, आने नाकु पक्का सेवा किंतोर मावोर बलनपुरतोर सेकु, आड़ा सेकु इनवलु, आने वेर कलाकार मंतोर इगे, मा दिल्लीदगा यवनल वोतोरु, सोनेता अवार्ड पुटता वोर चुडुसी कांडी बत्ती मड़ावी राजेसर, आने नावोर वेडिल गादिगुड़ातोर पच्चोर वेडिल आतोर बत्ती भीमराव साहब गादिगुड़ा वेडिल यवनलु ओनगा थैला पीसी मत्ता काड़की नेंड ओन बुद्धि सीता जंगुबाई दीक्षा वाटतोर, सारमेडल आंदुरु, आने नारनाटनूर नावर दीक्षा वाटकुन समदिरक नावा जय सेवा। नेंड विचार कीवाल मंता बारी तके मरट बूर आंदटु, मरट बत्तां कियान वाटी वातटु, अदेन वड़के मायना। इत्तके मावा दैवा बसके पुट्टता इंदे काली कंकली बेये इत्ता, बम्मी बंटी पुट्टतटु, अंटी पुट्टता, माकुन पालन, देशन पालन कियान साटी बेये। बेये पुट्ट पजा, तान पीटे मावा पेरंडकड़ा कोया पेन पुट्टतांग इंजर वेडिलक इत्ते। अदेन पीटे, बेयेन पीटे। अदेन साटी नालुंगते खुमकनूर बेये इंते। चलते वरो राजी इंदना, वरो काको इंदना। बत्ती इन्नूर मावा बेये काली कंकलीना हवतारते, महांकालीना हवतारते, पेरंडकड़ा कोया पेन पुटता, पेरंडकड़ा कोया पेन पुटता पजा, इत्तेके बव पेरंडकड़ा कोया पेन आंदु इंजर इत्तेके वेडिलक इत्ताई गोष्टी, तोल्ले पेनक मत्तांग इंदके वेनक आतांग। तोल्ले पेनक मत्तांग इंदके वेनक आतांग। अव बव बव वेनक आंदु। बाइन पीटे बोर बोर पुटतेरु। मा बाइन पीटे बोर बोर पुटतेर। बेयेन पीटे इत्तेके पेरंडकड़ा कोया पेन मंजे मा कोया गोष्टीते 12 खुमकुन इत्तेर, 12 इक्कुम। अवेकुन पेरंडकड़ा कोया पेन 12 खुमकुने माकुनु 12 इनवलु हिंदू धर्म आदयो, दूसरो धर्मतुर 12 इनतेर, बती मरट बतल इनतट इत्ते मा तादो बाबन वगतनल। पेरंडकड़ा, पेरंडकड़ा कोया पेन मंजे 12 खड़ा। 12 खड़ा मंजे बव आंदु। माके नालुंग मंतांग, अनि छत्तीसगढ़ महाराष्ट्रतेके आठ मंतांग। ते उरु आठ बव बव अनि 12 बव, नालुंग बव इत्तेके उंदी वेन, रंड वेन, मूंद वेन, नाल वेन, सी वेन, सार वेन, एड़ वेन, नौ वेन, 10 वेन, 11 वेन, 12 वेनक माकु। अदे साटी पेरंडकड़ा कोया पेन मावा बेयेन पुटी पुटता। अद बेयेना जागतगा नेंडु वड़कना इत्तेके, बेयेना बुद्धि सियाना इत्तेके, पेंद मुने नना चुडुर माइनन आंदु, नाक अनुभव चोर सेले। नाकु मेधाव आयोन नना, नना वेले सूड़तोन आयोन बत्ती, पेनकु नावे आयतेके, नना वेहा परोन बत्ती, पेन बुद्धि सीता काड़की, पेन मुने सीता काड़की, तान वेले बतय हरकत सेले। अदे साटी नेंड मरट समाज तान पीटे पुटतट। बतल इत्तेर वेडिलकु, पेरंडकड़ा कोया पेन करा, पेरंडकड़ा कोया पेनना पूजा कियाना। 36 कड़ा कोया पेनकु तानगन पुटता, बत्ती 36 कड़ा कोया पेनकु डेम्मा बाजुन पुटतांग। मरा पेरंडकड़ा कोया पेन तिन्ना बाजुन पुटता। आताल मा समाज आंदु, बत्ती नेंड मरट बेके सोंजर मंता। माक समाज बारी कीसे मरट पेन हवतार। इनकेडा पेरसा पेनदा हवतार। वेडिलदा गोटी, पेनक वेनक आतांग, वेनक पेनकु। अदे साटी नेंड समाज मरट बारी हीन आतट इत्तेके। तोल्ले वेडिलकु वेहता गोटी। మరాట్ తిన్నకాయ్ సుటి కీసి జమ్మకాయ్ సొంజెర్ మంతర్ బతలో. అదేన్ సాటి నేండ్ పేన్ పాయ మాయో. నేండ్ మరాట్ బగ మంత మావ వాడ హుడ సూడ. ఇద్ నార్నూర్ పాయ్ సూడాటికి మావ నార్నూర్ పాయ్. మావ వాడ కంకిన్వల్ మావ పేన్. ఉండె నాలుంగ్ సాల్నె అగ బోర్ మనందిర్. ఆదిలాబాద్ సూడ బేగ సుడిత. మర్స్కోల ఇంపేర్. ఇంద్రవెల్లి బేగ సుడిత. చాకటూర ఇంపేర్. త్యాన్ మావ వాడంగ్ హుడ మత్త. ఆత వాడంగ్ హుడాంగ్ బస్కె మత్త. అని నేండ్ సూడ నాల్వీర రామ్‌టెక్ కిల్ల ఇత్తేర్. నాల్వీర రామ్‌టెక్. అని సార్వీర చంద్రపుర కిల్ల. ఏడ్వీర దేవగడ్ కిల్ల. ఈతాంగ్ కిల్ల మావాంగ్, సీవీర హన్మకొండ కిల్ల. ఈతాంగ్ కిల్ల హుడాంగ్ బస్కె మత్తాంగ్? ఇత్తెకె జంగుబాయిన భక్తి బస్కె కీతెరో, పాండికుపార్ లింగన బస్కె భక్తి కీతెరో, అస్కె వాడాంగ్ దొహ్తేర్. జంగుబాయిన పాండికుపార్ లింగన భక్తి బస్కె మత్తయో, అస్కె వాడ హుడ ఉంది మత్త. ఆ జంగుబాయిన భక్తి ఖరాబ్ ఆత బతలో, అదేన్ సాటి మాక్ వాడ హుడ సడిత. తి అద్దె వాడతున్, అవే వాడన ఇత్తెకె, ఆతంగె వాడ హుడ ఇవ్ చుడుక్ చుడుక్ మంత. ఇవ్ గిర్ కొన్ని రోజ్కిని దాను ఇంజెరె, మాకున్ జంగుబాయి బుద్ధి సీత బతలో, అదేన్ సాటి జంగుబాయిన పొరొల్ బీడ్సికున్, మరాట్ భిక్ష వాడ్సికున్, యాది తేర్తా పెర్తా పేన్కు. యాది తేర్తా పెరెండ కడ కోయ పేన్కున్ టెండన్ సాటి, తొల్లె గిర్ జంగు అని పాండికుపార్ లింగన్ టెండ్త ఇంజెరె, పాట వేసుడిత గిర్ మంత, దండరిత వేసుడిత మంత, మర్మిన పాటత గిర్ మంత, సాన పాటత గిర్ మంత. అదేన్ సాటి నేండ్ మరాట్ జంగుబాయి తొల్లె గిర్ యాదితంగ్ అత్త పేన్కున్ టెండ్త ఇంజెరె వెడిల్క్ వెహ్త కాడ్కి జంగుబాయిన దీక్షతనే నాలుంగ్ సగన జంగుబాయి ఆంద్, ఉంది సగత ఆయో. పెరెండ కడ కోయ 12 సగన జంగుబాయి ఆంద్. తెన్ సాటి 12 సగన జంగుబాయిన పూజ కీకట్ ఇంజెరె మావుర్ వెడిల్క్ ఇత్త కాడ్కి సోబత్తె మర పెరెండ కడ కోయ పేన్కున్ పూజ కీక. నేండ్ మావ దశ సూడాట్. బారి సరి తప్తట్ బతలో, కాసుర్ దాని మంత, ఉంది కాకు, బరోబర్ కాసుర్ సరి సొత్తెకె, ఆదిలాబాద్ అంత బతి, ఉంది గారే, దుసర కాక్ తాక్సేర్ మంత బతలో, అద్ విచార్ కీవల్ మంత. వెడిల్క్ బతల్ ఇత్తేర్, రీతి విచార్ బగ మంత, అగ పేన్క్ మంత ఇత్తేర్. నేండ్ మావ బతల్ ఆసి మన్ దాయో మావ రీతి విచార్ సంగి మన. మావ నేండ్ తప్సి మన్ కాట్. అని మరాట్ బెయ్యన్ పీటె పుట్తోర్ మాయ్నె ఆందట్. అని భూమి పంటె పుట్తో అంటు ఆందట్. బతి మావ గరీబీ బారి? మాకు పేన్ బారి వడ్కో? మరాట్ బత్తల్ పాప్ కీతట్? అదన్ వడ్కె మాయన. మరాట్ బత్తల్ పాప్ కీతట్? జంగుబాయి మాకు బారి అని కీంతి? మాంకలి మాకు బారి అని కీంతి? తాన్ పూసి కీకట్. తి బాయిన్ పూసి కీకట్. మావ జప్నర్తంగ నాలుంగ్ మహినా మంత. ఉంది పూస్ మహినా, ఉంది భావే మహినా, చైత్ మహినా. ఈత నాలుంగ్ మహినా, దివాడి మహినా. ఈత నాలుంగ్ మహినా మరాట్ పేన్ భక్తి కీకట్. కీసెర్ వాతేర్ వెడిల్కు, తొల్లె బతల్ కీతేర్ వెడిల్క్. బాన్ మత్తేర్, రీతి విచార్ బగ మంత, అగ పేన్ మంత ఇత్తేర్. వెడిల్క్ ఇత్తేర్, రీతి విచార్ బగ మంత, అగ పేన్ మంత. మాకున్ పేన్ పెరగే హత్త బతలో. మావ వాడ హుడ బస్కె మత్తాంగ్. బోర్ గరీబ్ సెల్లె దాను పెరెండ కడ కోయ పేన్కు, 12 కూమ్నుర్తె రాజవాడంగ్. అని నేండ్ బోనయ్ రాజవాడ సెల్లె తొల్లె, బతి నేండ్ మావ రాజవాడ మంత అప్పుడు. మోడీన గిర్ సెల్లె, చంద్రశేఖర్త సెల్లె, బాతో ముఖ్యమంత్రిన సెల్లె, అత వాడ మావ మంత, అని మరాట్ గరీబ్ బారి? మరాట్ గరీబ్ బారి? నేండ్ మావ కోయ్తుర వాడ మంజి, వాడ హుడ తాకుసోలి మాని, బారి పరిసంతకు మంతట్ ఇత్తెకె, నాకున్ జంగుబాయి వెహ్త సరి సొడితట్ బతలో. పాండికుపార్ లింగాల్ తోహ్త సరి సొడితట్ బతలో. అదేన్ సాటి మాకున్ తప్పే సరి వాత. నేండ్ మావ బాయి కైట వది వాసెర్ మంత. మావ బాయి కైట వది దాంత ఇగెక్నల్ ఓయవాట్. బతి మాకున్ కలకల కలకల కాదే వాసెర్ మంత. అదన్ బారి వడ్కె మాయవాట్ మరాట్. మావ కాండి కరియుర్ కరియుర్ ఇంత. కాండినగ పైసంగ్ సెల్లె ఓర్ బాన్ కరియది. వావ్టె సెర్పి వాట్ ఇంత, తాంగ ఏరే సెల్లె బాన్ పండుస్కా. బతి ఏర్ వాయన పైసా వాయన ఇత్తెకె పేంద భక్తి కియన. మాయ్నాల్ బతల్ ఇత్తేర్ తొల్లె వెడిల్క్. వెడిల్తాయ్ గోటి వెహంతోన్. మాయ్నాల్ సీత మారోరా, ఏవోరా, పేన్ సీత మారోరా ఇత్తేర్. తె పేందున్ తల్క కాట్. మాయ్నాల్ సీత ఏవో, ఎంపీ, ఎమ్మెల్యే, బోరే సీతెకె ఏవో. మరె జంగుబాయిన్ తల్క జావ సీంత డొపొమేన్. ఇంజెర్ వెడిల్క్ బతల్ ఇత్తేర్. గోందితె సొంట గోందితె. డొపొమేన్ జావ సీవల్ ఆందు ఇంజెర్ వెడిల్ వెహ్త గోటి వెహంతోన్. తెన్ సాటి నేండ్ బగ తప్సి మన్ కాట్ విచార్ కే. తె బెరె, పెరెండ కడ కోయ పేన్కు అని తెలంగ పేన్కున్, వర్వ కోట్నగ, దావలగిరిత్ రొపో, సంభుదేవాల్, ఇనేకె ఇత్తర్ బెరె. మగ సంభుదేవాల్ కేసికున్, తెలంగ పేన్కున్ ఉంది కాక్ ఉపుస్తోర్, అని కోయ పేన్కున్ ఉంది కాక్ ఉపుసికును, అయుకున్ బతల్ ఇత్తోర్ ఇత్తెకె, కురుమ్ జోడ పోరింగ్, లడ్డు బుందింగ్ సీతోర్. అని నవ ఖాందాని తురాందిరి దిరే 12 కూమ్నా పేన్కున్, పెరెండ కడ కోయ పేన్కున్, బుంది లడ్డు సీతోర్. అని కోస పరట పేన్కున్, జరసి బాన్ పుతి సీతోర్. బాన్ ఇత్తెకె, తన్వర్ లాడ్నోర్ కాండి, తన్వర్ ప్రేమతోర్ కాండి, జర లాడె సూడంత. అని జరసి ఆయనోర్ కాండి, జర కమీ సూడంత. సీనేకె, జరసినే, అచ్చో సోబతె దహి పాల్ని సీనే గిర, మావ పెరెండ కడ కోయ పేన్ సోంగున్ వాసికును, బతల్ కీతంగ్ ఇత్తెకె, జరసి తక్లీప్ ఆత. तकलीफ आनेके सिरिसमु महादेवान सोंग वाता। अरे, इच्चोर नन्ना सोबत कीनेक गिरा, नावा इज्जत इत्ता पाता की। नेन मावोर जंगुबाईनोर भक्तलु। अवनोर भक्तल नेन तच्चिकुन सोबत इच्चोर कीनेक गिरा। ओन बदलम कीतेके, बता सेम कीतेके, ओन बान सोंगुन वायर। आने, समुदेवाल, दावरागिरीत रोपो, वरवा कोटुन रोपो, केयसिकुनु, उपुसिकुन सीनेके, सोमन वातोरते, माकु जरा दूसरा मंदनिते, बाई चोकोटा मंता इंजर इत्तेके। सुडूसी वेरते की मरते, मूंद गीता उम मरते, सरपी सुट कीतेके। वेरचेज पजे सोंजिकुन पाटा वारंता बाई, यादीते अरता पेन। वेरचेतुन तिनमकी तुंगमकी, वेरचेज पजे सोंजिकुन, यादीते अरता पेन तसके, पेन सोंजी वेनक आता, डोक्केने वत्ता, साल आता, नालू सालक आता, सियों सालक आता, सारों सालक आता। पिरसेले वडिसेले। असके जंगुबाई नी पांडी कुपार लिंगाल। काली कंकाली बाई। इव अरमकी यादीते। समदी पेनक अरता यादीते बत्ती। इव अरमकी असके। पिरसेले वडिसेले बताइसेले इंजरे। पोरपाटे धनेगावत रोपो, वरवा कोटुन रोपो, समुना जाड़ा, जंगुबाई, पांडी कुपार लिंगाल सरी पीसी सोत्तेर। नावा खानदानी बेके आता, नावा खानदानी बेके आता इंजरे। सोत्तेके, खानदानी दिगा सोंजिकुनु, सूड़तेके, सिरिसमु महादेवन पूसकिंतोर, बोर, पांडी कुपार लिंगाल, अनि जंगुबाई पूसकिंता, अक्को, अक्को, नावा खानदानी बेके कीती बतल आता, परेशान पिरसेले, वडिसेले, इंजरे, पांडी कुपार लिंगाल, अनि जंगुबाई, अक्वारिन पूसकेसेर मंता। ते अक्वारी बतल इंतोर, बतावे अक्करा, नावुर तंगबरक आंदिरु, नावुर चोकटनुर आंदिरु, ऊरकुन नना पूजा कीलकु केइतोनु, सोबता, वड़कन साटी केइतोनु, सोबता, अंसियन साटी केइतोनु बत्ती। ऊरु नाकुनु केंजवा सोंजी, अक्के सोंजी यादीते अरतेर सूड़ट। असके जंगुबाई अड़सेरे नावा खानदानीतुन अनि पांडी कुपार लिंगाल अनि जंगुबाई अड़सेर सरी पीसी सोंजेर मंतेर सिड़ाई। समुदेवाल बतल इत्तोर नावा गोटी केंजमाकी ते अचुरा अक्के सोंजी मंतेर। ते बतल गोटी आंदू इत्तेके बाबोनु वेर मरतेके बाबोन बाबो, बाबोन कांडी पातेके ओन ईसा सीनोरी। सियोर आने समुदेवन सोंग वाता, सापिन तम सुई वाटतोर। वाटतेके जंगुबाई, पांडी कुपार लिंगाल, नावुर तादल तमुल बेके मंतेर इंजे अड़सेर सिड़ाई मुन्ने की सड़ते। सोनेके सोनेके, अगा नालू पिटेंग इर्तेर। राकवन, बंडा वाटसिकुन, यादीत अरता पेनकु नालू पिटेंग इर्तेर। नालू पिटेंग, बद बद पिटे, इत्तेके, पै सोबता पिटेंग। अव बतल इंजर मंता माक्सिया सोनेके, जंगू लिंगू, जंगू लिंगू इंजर मंता। ते नेना सूड़ंता जंगुबाई, नेना सूड़ंता पांडी कुपार लिंगाल। इके जंगू लिंगू, जंगू लिंगू बतल इंते मंदार। दादा कूटना चीरंग वाटते, दादा कूटना चीरंग वाटतेके, अगा सूड़ंतेर ते, अव चीरंग। मन सूड़ंतेर ते पेनक वत्तांग। जंगुबाईन सूड़सी, पांडी कुपार लिंगान सूड़सी अड़सेर मंते। बाई बाई माकुन टेंडा, जंगुबाई माकुन टेंडा इंजरे, पांडी कुपार लिंगा टेंडा इंजरे पेनक इत्तांग, टेंडा अंतम बापू बत्ती की दशा बतल आता, ममर तक तमु, समुदेवाल माकुनु, रांग सीतरु, अनि के वाटसी यादीत पेक कीतरु, तब तम जंगुबाई, अरे, अरे, अच्चोर डगुर पेंदु अक्कोनु, निमेट केंजिट, नाकुन बान केंजकिटु, नाकुन बान केंजकिट। सेले जंगुबाई, बद्दे रंगने बती निमे नावा सेलड़ मियाड़ आंदी माकुन टेंडा इंजरे पेरसा पेनकु कोरंजन सोता। पेरंडा कड़ा कोया पेन मन आलू घूमना पेनकु जंगुबाइन कोरंजन सोता जंगुबाइन। ते जंगुबाइनु कीव वाता इनकेट गिरा मावा बाईकुनु तादल तमुन परो प्रेम मनंता। तादल तमुन परो प्रेम मनंता। तादल तमुन पै कीव वांता। आने जंगुबाइन कीव वाता। कीव वातेके जंगुबाइन कीव वासिकुनु सोबते टेंडकट इंजरे पांडी कुपार लिंगनगा सोंजिकुन दादा टेंडकट इंजेके टेंडतेके सोत्तेके अड़सेर मंता। अरे, टेंडंतोन खरल बत्ती, मुन्ने कलियोगनगा, मुन्ने कलियोगनगा, ताकवाल कलियोग मंता वाईवाल, अद कलियोगदगा। निमेट, नन वेहता ताकतेके, नन टेंडंतोन, सल्त नन टेंडोनु। नन वेहता ताकतेके, नन टेंडंतोन, सल्त नन टेंडोनु। इत्तेके जंगुबाई, बाका सेम दिता। मुन्ने कलियोगना ताकंतिट की, ओ ताकंतोम। पक्काने की पक्काने, पांडी कुपार लिंगाल, बाका येचिकुन, बतल बतल इन, इंदकेने, जंगुबाई इंजर इत्तेर, जंगुबाई बतल इत्ता, सूड़टे बापू, मुन्ने कलियोगनगा, मोदोल नार पुटनेके, ओपुसंता जंगुबाई, बोनु, पेरंडा कड़ा कोया पेनकुन, अनि माकुन, ओपुसेर मंता, बतल इंजर इंता दू, सुड़ा, पेंदी पेनकनीटा, मुन्ने कलियोगनगा, मोदोल नार उर्सनेके, गाबुराक उर्संतिट की, उर्संतोम। अगा नावा पोरोल मनंता की, बतल इंता जंगुबाई, बद पोरोल, नेलेंज पोर्द वाटंतिट की, वाटंतोम। गाबुराक इनका इरंतिट की, इरंतोम। नेलेंज पोर्द वाटंतिट, वाटंतोम। मरला, पेरसा पेंदा सल्लेतगा, नेलेंज पोर्द वाटंतिट, वाटंतोम। भीमना मुंडातगा वाटंतिट, वाटंतोम। मरमी मुंडातगा वाटंतिट, मल्ला मीवा रोता बाईकना गिरा सिंगर वाटंतिट, वाटंतोम। जंगुबाई ओपसेर मंता, अनि वाटके ताकिरते, मा ममेट सत्यनल दाकोम। अनि आने, मल्ला, मुन्ने कलियोगनगा, नन्वे तप ताकना, मरमीने कीति तुंगंतिट की, ओ तुंगंतोम। बे बाबन पायमिटु, पायो। कल उनमिटु, उन्नो। सोरेन बायको तुंगमिटु, तुंगो। उन्दी पाता बायको तुंगमिटु, तुंगो। तुंगो तुमगा बाकासिम। आज के बाका सीत पजा, साटी जमदो सिकुन। पांडी कुपार लिंगाल केव कुक्तोर, अनि अस्केन वाडंग होडंग दोस्तोर। ते नेन मा समाजनगा वेडिल बतल इत्तेर, बे बाबन काल करट इत्तेर। काल करन कठिन के। नरेन कोड बाड़ी वाटतेर। बरोबर जंगुबाई इंतेर, जंगुबाई बदान। जंगुबाई बद बगा मंता उदित रायताड़। हर नाटे गाबुर आकीतगा जंगुबाई मनंता। हर नाटे मुंडातगा जंगुबाई मनंता। हर पेरसा पेनदा सल देता सल में जंगुबाई मनंता। अदेन साटी जंगुबाई डोपमेन जावा सीवाल इंजेरे वेडिल्क इत्तेर। बद पेन सियो जंगुबाई डोपमेन जावा सीवाला। बती नेन मा समाज सुड़ाट। तोत्तुर वेडिल्क इके, इकेन जत्रा मंता। इकेटुन वेडिल्कुन मामोट, मामोट कोटना कली अक्को मंतोर, मा मेसरू मावा अक्को मामली मत्तेरी। इके मामोट चुड़ुक मत्तेके, मामोट बावली आतिक तरंदु इके, तत्तेके, नारनुन मचिले अस्के। अगा तोड़स बुरान मुंद्रो मत्ता बेरे, इके माट का पूरा मत्ता बेरे। इके जत्रा सोनेके, कासुकने वांदिर महाबुर इके। ते सकरने पयसिते पोर्सन मड़ी के, सरी गमत मत्ता मचिले। बेरे, बोरे दूसरे इटते गिरा, बोरे दूसरे इटते गिरचे हरी इटतेके। बतल इंदिर, वेर टुकड़ालु। इटतोर इंजेर चेहरी पेकिंदिर। सूरज तोत्तुर गड़ी। अनि इंदके यो, इंदके बतल कीसेर मंतेर? दूसरो तो बानी ता तिनमटी ते। इंदके होटलना सोंजी तिनजेर मंतेर। बतल गड़ी तो रीति बतल मत्ता। नेन दूसरा समाज में बाईक, बाबे मावा, बोने इन्नोन बती, मुस्लिम बाईक बगन होटलता तिंता। बती नेन नावा जंगुबाई, गोरमे सेला मुच्चिकुन, सोबत रीति विचारते, सोबत मनवाल नावा बाईक आंदुं। याके तप तप बतलो। अनि बतलो इत्ता बाई अदन माफी कीमाकी बतलो, सोरी अना बायको, पदे मंदी बायको मत्ते, सेला मत्तेकी तुंगवाले। अदे पापान मा गड़ी गोंडुर बारी सोड़ीतांग। जंगुबाईने इर्ता तोई। जंगुबाईने ताकता तोई, नावा बेयेना इर्ता तोई। अदे पाप अन बतलो इंजेरे, जंगुबाई नेन माकुनु बुद्धि सीता, ज्ञान सीता, गुण सीता, विचार ताक कर। अदे नेन समाज सुड़ाट, दूसरा समाजनु बिल्डिंग दोहंतेर। निमा समाजो, वोनके नानवाल मंतकी, भारत देशना, नौ खंड पृथ्वी मावा, दहावा खंड कासी मावा। नौ खंड पृथ्वी, दहावा खंड कासी। अदनूर मालकली आंदट, वोनूर मालकली आंदट, अदनूर मालकली आंदट। लाखों साल राज कीतेर, लाखों साल। उन्दी रंड कीमकी मोदल मा समाज मा पुट्ता। आदिवासीना गोटी दिन के दान मराट बूर आंदट। अदन विचार कीट। शंभू देवानूर कांडीर आंदट। शंभू देवानूर कांडीर आंदट। महादेवानूर कांडीर आंदट। पेरसोर कांडी मराट। मल्ला सात पाटागिर आंदिरे। बती ऊर यायनूर काकनूर आंदिर। ते नेन मावसुर यादराव तादो, जुगादराव बाबो। कलीपुट अक्को, पद्मालपुरी काको। ते इदन भक्ति बोर कींत तोई। देवनके मंगल गे मा कोयाने वड़कना। मा पेनना मंगल वड़कना। मा पेनदुन वाट सलता दूर तल पूजा कियाना। बती, नेन बतल समाजना वाता। दया कीसी नेन कांडीर पेंडीर, मावा बाईकना सुड़ाट गोसा। दूसरा बाईक, दूसरा बाईक। मंडल तो महाल, महाल तो महाल तर रही हो। अनि नेन भूमि मंता, पट्टा मंता, भूमि मंता, अनि नेन रूसी वाता। अनि मावा गो कैदगा सेटल वाता। बोर सुड़ा, मा केला इंतिरे, बतल तेरे इंतिरे। अनि भूमि पुट्ता अस्के पुट्ता जाति आंद। मावा ग्रंथ बगा मंता, मावा ग्रंथ? मावा पुराण बगा मंता? पाटा वेसुड़ीगाने। दंडारी पाटदगा, मरमी पाटदगा, अवना पाटदगा, मावा कता वेसुड़ी। मावा पृथ्वी पुट्ता कता पेनकुन पूजा कियले आंदट। मराट, गोतगा मंता जंगुबाईना भक्ति, अनि कपलाई मंता पृथ्वी पुटनेकेने, गड़ी कीता बाबा, मेस्त्री कीतंग आयो। अव मेस्त्री कीतंग आयो, मा मेस्रू नागोबाल, बातल मंता पेन। मा मेस्रू नागोबाल बातल मंता। अद बोना पेन आंद। आता पेनदा पूजा कीम, बती बदितगा पेनदा पूजा कीमा। बोरी ते वोर आयो। नेमने कीते मराट माट, अस्के वाडंग उडंग आंता। नेम, नेमने की सोडीता, अदे हाट मराट। वोन कुरकुर आंता, वेन कुरकुर आंता, वोन। माक बोरे कुरकुर सिले। वेडिल बतल इत्तेर, रीति विचार बगा मंता अगा पेन मंता इत्तेर। वेडिल बतल इत्तेर, रीति विचार बगा मंता अगा पेन मंता। रीति विचार तप तप बतलो। नेन तुंगाट जंगुबाईना भक्ति, नेन तुंगाट मंकलीना भक्ति। पेरसा पेनदा, नागोबाना तुंगाट। बती चोकोटने तुंगाट। पेरसा पेन वाता पूस मायना, पेरसा पेनदा। साउ बान तुंगाट पेरसा पेन मावा। भीमाल पेनदुन चोकोट तुंगाट। उन्दी मायना, दीक्षा वाटतेकी वाटवेकी चेपुल सुटकेना, सार मायना। बोना रोन तिनवा, उन्दी मायना तेर, भावे मायना तेर, मल्ला सुटुना। अनि मावा बेकु, नावा बेकु, नावा जंगुबाईके आंदी निमेट जंगुबाईके। गोंदी तरा आयतार, पतलिता नागा, येर पानी कीसी, कपड़ी लता कीसिकुनु, सोबते परटू कलुन वकने इंजेरे दोपमे जावा सींता निता। जंगुबाई बगिता महल ते, बत्ती मीवा रोन जंगुबाई मंता रोजी तावाय की। मीवा रोन अगा बतलिता दीवा लाई कीसिकुनु मत सोबते ढोल पाचेर दांता जंगुबाई। बत्ती हर कोयतना रोन, हर बाईना रोन जंगुबाई मनंता। बतान जंगुबाई, दीवा ये जंगुबाई। दीवा कलर बातल मंता। इजुड़ा इताल। दीवा ता कलर इताल। नालू सगना कारवा इताल। दीवा ता कलर इदु। पोड़द पसीनेके बहन मनंता, पांडी कुपार लिंगना कलर। अतात कलर आंद इदु। अदेन साटी ने समाज नगा कई जोड़ी किंतोन। बापू, मीमे नौजवान मनकीट बेय बाबन पाईमाट। बेयना काल करना, सोबते मनना, बेय बाबल पेन आंदूर, असके दूसरो पेन। बेय बाबन बोट वटी इंदनूर, उन गति नेन सुसु समय सुड़ाट, तुड़कन सुड़ाट। कलेक्टर मननूर, बोरे एमएलए मननूर, बती बेय बाबल वानेके, वो तुड़कल, सलाम वालेकुम इंजवना काल नगरांतो। चदे रीति विचार, नमाज आरांतो 1 बजे, मराट बनना तक। कोरु नमाज आरांतोर, अनि सुड़ाट वरु, ऊर धर्मतुन कापाडंतोर। बोरगी तुड़कल बगन दूर तिटकी। नेन मा धर्म पांडी कुपार लिंगना धर्मतुन बोरे भी हत्या रुई। इची दीक्षा वेहचेर मंता। पांडी कुपार लिंगना सोरयन बाईकु तुम तई तरुई। अदे पाप, मराट बारी कोयतुर सुधरे माईवाट, बारी मनवाडी तके, मराट ताक, पांडी कुपार लिंगना सरी मंता उंदी, जंगुबाईना सरी मंता उंदी, मराट ताकंतर उंदी बतालो। तुड़कल सुड़ाट धर्मतुन पार करतोर। बगने ऊर धर्मतगा बतल किंतो, 5 बजे, 1 बजे, 2 बजे नमाज आरांतो। ऊर पेन सीततुनु तपुर। ऊरा धर्म अद्यान दाढ़ी इरवल बतल आंदिन ती ऊर। दाढ़ी। ऊर धर्म टोपी, बदान कलेक्टर की मंदन टोपी रंतो। बारी धर्म। अद कीतगन धर्म किंता। अनि बगन ऊर वरी आंतरुई। मुर्दा तिंतरुई। ऊर धर्म। मराट सेले, बग्गा की तिनवले, बोंगा की मनवले, बतल की कीवले। तूर धर्मतुन पालन किंतेर। आ निमेट धर्मतुन पालन किंट, मा बेयक, बाईकना पाप लागार। कोती नइ आंता, कोती नइ आंता, नावा सेलक मियाक कांडीर पाप लागार, कागुत करीमट इंताट, खेती पर में इंताट, बती जंगुबाईन हेतु कीके, निमेट चोकोट ताकिटु, मुन्ने चोकोट ताकिटु, मीकुन वेले वेहवाकने, नावुर वेले वेहांतेरु, वेहतके, लबड़ मायनना, खरा लांदो, खोटा लांदो, तेन अनुभव के। नावा बेयकु, मारसो, बाईकुना, जंगुबाई बतल कीता, गोरने सेवल मुच्चिकुने, नंडरित पाटा वार्ता, मरमिनगा पाटा वार्ता, जंगुबाई, अनि सेतिकोप्र पीसिकुनु, मोस्तुटेक सत्ता, अनि नावा कायदा कानून तगला, गोरने सेला वार्सिकुनु, जंगुबाईन हेतु कीसरे, सोबते तुंगाटु, अनि नावा बाईकु बतल कियाना तगी चुसा, सोबते नावा सेलक मियाकुनु बतली चुसा वेहंतन इतके, जरा रांग सित्ता बायर बती, जंगुबाईना वेहंतन, दूसराना वेहन। मारसोनु गाटो सीनेके, चलते, येर सीनेके, सक्रे बेरे, दर्शन कियाना बेरे। अद जंगुबाईना पत्ता बेरे। जंगुबाई वे अत्ता। मारसोन बद वेलो बाई काल करार, गाटो सीनेके, अद वेलोना रोन नन नादे मानतो नित्ता। जंगुबाई। त्यान निमेट की कित्ते, बाई चोकोट आयारू। मारसोन गाटो सीनेके, काल करना बेरे मारसोना। अदेन साटी येस बरकत बदंता बेरे, मारसोना संकट की सड़ी अंता बेरे। अदेन साटी मारसोना आदली दी जर चोकट बत्ते बाई सोबते अंता। बत्ती, इचु साका बंता बत्ती। बाई इत्ते काल करनु मी बत्ती। नावुर दादलीर, नावुर दादलीर कुनिंतोन। तावियो बताई लसुल तल्ले सत्तेके, इगटा मावा बाईकु 500 सीतेके, 200 रुपया। हिंदा काकी सी 300 रुपया सामान तचिकुन, 200 रुपया की वाट की वाटतेका बहान काल करनु। चले, अब बहान काल करनु। त्यादन की दया कीसिकुनु, सोबते कमी कीसिकुनु, सोबते मंटू, दया कीसिकुनु, विचार ता ताकत अगन पेन मंता। नन वेडिंग नहीं गोटी, नावा गोटी वेनेके। रीति विचार बगा मंता, अगा पेन मंता। रीति विचार बगा मंता, अगा पेन मंता सुड़ाट। ते मरा डीप तत्तो, बदल तत्तो। अदे दया कीसिकुनु, निमेटु नेन जंगुबाईना आशीर्वादने, इद नाटनोर पाटलाना काई सितुर मंता, पाटले बाईना काई सितुर मंता, अनि कारबारीना काई सितुर मंता कारबती, नमोट वातोम। नमोट इकतर बत्तोर साल, 20 साल कातोम दीक्षा वाटसी, बती केके संदूर, नावुर सोरियाल दाराली, तादो बाबुराल वोट की तुरानी। बती नाकु नेन जंगुबाई, नीवु सोरियल कासन इंजेरे, बेयना आशीर्वादने इके तत्तमु, अदेन साटी मी आशीर्वादने पेन द भक्ति केमटु, पेन माकु वेडिल तंग गोटी दांतोन, माइनाल सीता मारो, पेन सीता येवो इत्ते बदल। पेन सीता मारो, माइनाल सीता येवो, सरकार ता भरोसा कीमाट, लीडर ता भरोसा कीमाट, एमएलए ता भरोसा कीमाट, एमपी ता भरोसा कीमाट, पेनदुन तलकाट, पेन मीक तप्पकुंडा सींता। अदे दया कीसिकुनु, मरि भक्ति कीसिकुनु, सोबत ताकटु, तादो बाबूनाई भक्ति की, इनके नाई कीमा।